Hi, Promajang lugurao, good morning. Ani ebo YouTube page ha aro ani Facebook ha jathing, ani ebo short message khe like aro subscribe, comment khlai aro nisi khrip khe bo ani khani phrang hamjaoma khasaoma khna ridu. Ode khasao hi nisi khrip bo subscribe aro like, comment khlai lai. Ode badam nisi uli nangjaokhala share bo khlai. Ode ani ebo YouTube page ha, ani YouTube page bo dong, ani YouTube page khe ha jodi nisi ulining gwang lo hi video naima mijing ret khela, ulining pray bo khlai rima mijing ret khe thela. Ani YouTube page ni bumu khela Evan Suraj Nunisa thi ang rebi dengdu. Ode Evan Suraj Nunisa thi rep kha thining ani YouTube page khe nisi mainang aro gibin gibin video khe bo nisi naiba nuba mainang thi ang thima jingba. Ode dini ang nisi khrip ni khlaihi ulining short message ode video ang slam hi labui phaima jingba. Bede thikhade muluk ha sumjabani iliyaba dukhu hadi kamang gijiyaba bubli sophaiba. Aro marsa marsirao sangsaiyaba sin bising ha jing bili daomi gede gede jadu, daomi gede gede dong. Aro di bising ha bili mi gede gede dong. Bili nadi, muluk basao ha biriyaba gede gede dong. Thikhabo marsa marsi lai sumjabani blaiya bonsi. Aro marsa marsi, uli blede marsa marsi sumjabani alangsi. Rang ri gaphao hi, building gede gede dang hi dong re thikhabo sumjabani marsa marsi alangsi thima nangba, ebo graothai khe lahi ang dini nisi khrip ni sgang ha phaima mijingba. Ode ebo graothai khe lahi phaiya sin sgang ha ang nisi khrip ni khlaihi masi graoju phuri khna rima mijingba. John 3 ba, ode bojom 16. Bede khede Madai phirthi khe hamsining hamjaoba, bo jarni sa masi mamung khe riba. Sere bo khe lonre, bo gama thano niya, bo thaoglao ni hayu maima ta thidu, adungrao jangrao. Odehe dini Madai phirthi khe sumjaban hamjaoba, ning ang khe sumjabani hamjaoba, ning ang khe sumjaban khasaoba graothai de odehe. Bede thikhade, marsa marsirao ni khlaihi, marsa marsirao khe Madai Isor boni saogari aro boni mangari, boni lalithai bolai jasosi sangsaiba ta thidu. Bo jing khe sangsaiba sumjaban thikhade, Madai Isor muluk phirthi damra sangsaiblaibani yakhon ha, muluk ha phirthi ha dongyaba khrip sangsaiblaibani yakhon ha, khrip thane marsa marsi khe bo specially bo sangsaiba, bo specially sangsaibani yakhon ha, bo specially jing khe sumjaban sangsaiba thikhade, bo sangsaiyaba si khrip ni bising ha, jing khe masi naisuya sa jaman khlaihi jing khe sangsaiba ta thidu adungrao jangrao. Thikhabo jing khe special khlaihi khrip thane special khlaihi sangsai re khebo jing marsa marsirao sainsi thima aro dini ebo kamang gijiyaba bubli sumjaban sophaiba graothai de odehe. Odebani Genesis reba 3 ha dong, 3 aro 23 ha dong. Makhon 3 bojom ha. Bekhede Madai Isor jing khe marsa marsi khe boni saogari, boni mangari, boni lalithai bolai jasosi sangsaiblaibani yakhon ha masi jaga Eden thiyaba garden na jing khe sangsai hi jing khe boha dengba. Madai Isor thiba, ebo muluk ni khrip bathai khe jiphiru khebo bo bathai masi khe ning daji, bo bathai khe jikha ning ning thima ta thiba. Ode thikha thikhabo marsa marsirao ni khlaihi iliyaba kamang giji, ode dukhu hadi bubli sophaima ni khlaihi ning dongba. Odebani khlaihi muluk ni marsa marsirao ni khlaihi gedeyaba dukhu, okhalin smai ha bubli sophaimani khlaihi basain dongba. Bede thikhade Madai Isor habsao phirthi phlang, damra khor sangsaiblaibani, khrip sangsaiblaibani yakhon ha. Madai Isor ni lugu habo, olining Madai Isor ni saogaba masi Lucifer thida dongba, ebo muluk buhim khe duha gede ha dukhu, kamang giji labuhi phaiyaba, bo Lucifer ta thire, bobo Madai Isor ni saolugu dongba, thikhabo sainsi khali Madai Isor jang bo graothai banglai dada, Madai Isor khe dekhlai yao phunu dada phaiba ta thidu adungrao jangrao. Odebani khlaihi, marsa marsi khe je Madai Isor sangsaiblaibani yakhon ha, marsa marsi khe Madai Isor thiba, khrip khebo ning jiphiru khebo bo bathai masi khe jikha thide ning thima ta thiya bathai khe, jirimani khlaihi, jibu gedeyaba ni bising ha, bo Lucifer ni besai hab dada, bo marsa marsi khe, bo miya jang masainjik khe thiphaiba thide, hei, marsa marsirao, nisilai ebo bagan ni bathai khrip khebo nisilai jiphuna jiphiya, ode ta singphaiba ta thidu. Khebo marsa marsi nini khabo olining, ani khabo olining, nini kha nadi dong ang tharmaina niya, ani kha nadi dong ang tharmaina niya, marsa marsirao. Bipod khe jekhali dukhu hadi sophaidu, okhalin thamiba, o ang dukhu hadi sophaikha thida. Odebani khlaihi bo hamba thihi hamya thihi tharmaiya. Thikhabo okhalin smai ha, marsa marsirao ni bising ha phap thiyaba giri, hamya thiyaba giri, thikhabo okhalin basain ha hamya sophaimani khlaihi, bonsin khlaihi basain sophaiba. Odebani khlaihi, jekhali bo gedeyaba jibu phaidada thiphaikha je ning ebo bathai khe jiphuna jiphiya ta thidada thiphaikha, okhali marsa marsirao thikha khulamsa, khargaohi murgaohi, jing khrip bathai khe jiphiru khebo ebo bathai khe de, jing khe jiyamani khlaihi magna du, Madai Isor ta thikha. Khebo je Diabol daini jugini bede ta thikha, ning ebo bathai khe jikha thide, ning thiya, thikhabo ning Madai Isor lai jama, ode ta thida bo thilangkha. Thida ulbo thibani lugu lugu ha bonsi khrip bo Madai Isor khe nudu, Madai Isor bili blaidu, Madai Isor bili majangdu, thla Madai Isor lai jama mijingkha, bonsi, bonsi khaha baokha, Madai Isor la ulba se khrip bathai khe jiribat khe ebo bathai khe la dajidao tha thiba uli thida, bonsi khaha baokha, ode Madai Isor lai jama mijingmani khlaihi, je jithaoya bathai khe jing jikha, jibani yakhonha jing phap jakha. Jing phap jadada, jarni saoha rigriba khe nukha, jarni saoha nadi phap jaba khe, jarni saoha rigriba khe, jar bede khlai dongba khe tharmaikha, bonsi lajilaikha, bo jigini jang. Lajilaibani yakhonha, khaiphlung birphlung jakha, khaiphlung birphlung jadada, Madai Isor je bo khe thiba, graothai riba, nisi dajidao thiya bathai khe, nisi dajidao thiya bathai khe jing jibani khlaihi, Madai Isor bo okhali jing marsa marsirao khe jing khe mujib khlaiphiyakha. Odebani khlaihi adung rajarao, jekhali jing bo bathai khe je Madai Isor dajidao thiya bathai khe jing jikha, odebani jing jibani lugu lugu ha jing phap jakha, Madai Isor ni graothai khe jing habsao phirthi phlang muluk sangsayaba. Duha jing thidu je ebo habsao ha, ebo habsao khe jing tharmaiba, adung rajarao, ebo habsao khe Engreji graothai jang earth tha thire. Tha thikhabo, ebo earth, ekdom bo basa saya planet. Tha thikhabo, duha ebo jini ebo muluk lai diyaba, nine planet dong, tha thidu ebo muluk thane dide ya bili dong, muluk, ebo Madai Isor sangsayaba sin bisingha. Thikhabo, uli sangsayaba, blaiyaba Madai Isor. Bo Madai Isor bo thiba je bo bathai khe dajidao tha, mane jing thinangbani khlaihi, jing phap ha glainangbani khlaihi, dini jing uli janangbani khlaihi, Madai Isor tha thiba thikhabo, uli sangsayaba, uli blaiyabani graothai khe jing khnai dada, okhali jikha, adung rajarao, okhali jing totally jing phap jakha. Odebani khlaihi, Madai Isor, jekhali jing bo bathai khe jikha, okhali niphrang Madai Isor jing khe bethet khe, bo gathar jaga ha, bo gathar jaga ha, bo hamba jaga ha, jing khe oram ha, jing khe rukhon thla ha, jing ebo habsao ha jing sophaima nangkha, adung rajarao. Madai Isor ni graothai khe khnai dada. Jele ning ansarao thu khe thire buma pharao, nanarao, bondo phang ha daga khu tha thibala na jabani. Thiba, buma pharao bondo phang ha daga khu tha da. Beri khela, buma pharao tharmaidu je, jing bondo phang ha gakhu tha jing glai jaonang. Nanarao khe thire sairao ha dathang, sumjam sairao dathang, tha buma pha thiba, tha khe de, jing sairao ha thangkha thide, jing sairao jao dada, jing bokhro sajaonang, lim jaonang, sajaonang, odebani khlaihi buma pha thire, sairao ha dathang, tha da. Odebani buma pha tharmaidu, diya dathang, tha da. Diya dathang, tha khe bo ansarao thu thangdu, sumjabani, tha khe de, diya thangkha thide, diya, di mailung dada, jing thijaonang, diya gilik dada. Odebani khlaihi jing buma pharao thiba, diya dathang, tha da, adung rajarao. Tha thikhabo jing diya thangdu, sumjabani, tha khe de, jing mithiya, phaiginyaba bubli bede khlaihi sophainang. Jing jini nangjaoma khe jing tharmaire. Oli jaso sining adung rajarao, jekhali Madai Isor jing khe je bo bathai khe dajidao thiya bathai khe, jing khe Madai Isor bo bathai khe dajidao tha thibala jing ebo muluk ni subung jing ili dukhu jajaonang, ili gmang isi jajaonang, ili phap ha jing glai jaonang mani khlaihi Madai Isor dajidao tha thiba tha khe bo bo bathai khe jing jibani lugu lugu ha. Jing dini muluk ni muluk bubim ni subung, dini serba muthai gana, serba yao gabai, serba ega gabai, serba ni bokhro hamya, serba ni khmao hamya, serba half brain, serba uliyalao muluk ni subung buthu gablaikha. Na jabani tha thikhala, na jabani tha thikhala muluk ha Madai Isor je bo bathai khe dajidao thiya bathai khe jing jibani khlaihi Madai Isor ni graothai khe ding disobey khlaibani khlai dada jing okhali Madai Isor bo jing khe bede khlaikha thiya thiya bo, ji boni graothai khe laiyahi, sangsa yasang graothai khe laiyahi, jing bo diya je daini jugini graothai khe laihi, jing bo bathai khe jibani khlaihi Madai Isor bo je gathar jaga phrang jing khe rukhlakha. Rukhla dada jing Diabol jang jing daini jugini jang jing dongphama nangkha. Diabol jang dongphama nangbala jing bede thikha jini buma pha khe jing buma pha thiya dada, amai baba thiya dada, jing gibin buma pha khe jing amai baba thiya thikhala jing buma pha jing khe maya nangbala gibin buma pha bede khlaihi maya nangma adung rajarao. Odebani khlaihi adung rajarao, jekhali jing bo bathai khe jikha, jing bo bathai khe jibani lugu lugu ha, jing dukhu jaha. Odebani khlaihi muluk ni subung khrip bo dukhu jaha. Odebani muluk ni subung khe jing sugomani khlaihi, ebra phang sugomani khlaihi, Madai Isor boni sasik masi mamung yap khe riba. Ga boni bumu Gabra Jisu. Sere bo khe lon re bo gama thao nang niya thikhabo bo thaoglao ni hayu maima. Adung rajarao, Gabra Jisu Khristo ebo habsao phaiba de. Jing muluk ha dukhu jang bubai risi hor hi dongyarao, daini jugini jang jing goba maiyarao, Madai sikain khrui hui hui hamyarao, dini sma naihi naihi hamyarao, jing khe sugomani khlaihi Gabra Jisu Khristo phaiba bo dukhu niphrang. Odebani jing dini madai madai thi, jing bili madai suadu thikhabo jing dinibo ulining, dakhna bo ulining, sodi bo ulining, jini phaiginyaba bubli jini khlaihi hamba maidaoya adung rajarao. Odebani jing khe sugomani khlaihi Gabra Jisu Khristo phaiba, bo khe lon khathide adung rajarao. Dini jini dormo khebo jing khiyal hailai, jing dormo dormo thi madai madai thi jing solaidu, jini madai khebo jing hamsi khlai jing dini mani tharmaima nangdu, bola bidi riyaba madai, muluk phurthi phurang bubra sangsaiyaba nidna niya thi jing dini tharmaima nangdu. Odebani khlaihi ang gijisa short message laiban jing khrip ni khlaihi Madai Isor gdain khlaihi hamthai rithing, jajakhora like aro subscribe aro comment khlai, share bo khlai thi ang eran jamraldu. Khlimladu, khrip khebo khajaladu, juthai.